Гьанчи гендерица гьабураб лъикӀлъиги гьезул, цинги Бузна нухалда бугеб бербалагьиги лъе киназего бихьана, рагӀана. Аллагь разилъаги, ниж гӀадин. Аллагьас гьабулебщиналда гьезие баракатги лъеги. Ниж гьединал гьел генал рукӀиндаса рохаралги чӀухӀаралги руго. Бокьараб заманалъ гьезие ккараб ишалъ рахъизе хӀадураралги руго. Нужее баркала. Цоги цо суал дир нужехъун, гьанже гьаб организаторасхун, доздаздехун. Ну, гьадинаб нужер гъоркьехунги, нужехъунги, цинги буги гьаб нужер перепискаги, кӀалъайги, дов гьабги рагӀармех, кколего, нужер нухахъе гурин къваригӀун бугеб, хӀалтӀи къваригӀун бугинал. Ну, щай бегьулари рекъезги рекъон, цин гъолги рекъон, основная цель буго гьаб нух кигӀан къвани хехго бахъи. Да, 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 гьеб буго. ГьечӀищ? Мурад гьеб буго. Мурад гьеб буго. Гьанже гӀенеккар мех, гӀемерчиясул создаваться гьавулев мнение, хӀалтӀи къваригӀун, цин гӀарац къваригӀун, гьадин дудин бугила гъов гаргарилан. Щай бегьулареб, например, цойги гъудинго техникаги батани, ресги батани, гьединго цойги бригада вукӀа, цинги цойги цо дожиги вукӀун, цойги батӀа Аллагьас бахъизе, нух бахъизе тӀамизе. Цинги гъоцар гъоса макъун, вецаниса макъун, цинги гъоцар гъоса макъун. Нух кигӀан къванги хехго бахъизе хӀаракат щай бахъулари. Цоцалъ дагӀбадичӀо. Ну, нижер мурад гьедина буго, нижес гьедин хӀалтӀиги гьавулеб буго, иншаллагь, гьабизеги буго. Гьанчи гьаб лъер камераг да багӀаргу бугелъул, рагӀи кьезвуна лъецан лъер диналъул вац Хазмаев МухӀаммади. МухӀаммад, гьанчи дуцаги бицеха нилъер гьаб гьабула бугеб хӀалтӀуда тӀасаги, жакъасеб нилъер гьанир руса рухъялъулги мурад, хӀасил кинаб буго. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ТӀоцебесеб иргалда дие бокьун буго гендерил жамагӀаталъе, росдаего баркала загьир гьабизе нужее киназего, гьаб ГухӀел рахӀматалъул фондалъе гьаб бакӀалдаса нух бахъизе нижее изну кьуралъухъ. Нижер мурадги буго букӀиз кколеб къайдалда, гьаб исраф гьабичӀого гьаб нужер ракь, букӀиз кколеб къайдалда гьаниб с минимальными, абулагалда, затратами гьаб бакӀалда гъов хеч гьабичӀого эхеде гьаб ракь, абу, борхизаби. Гьелъ буго нужералго чи ракӀ гурхӀарав вукӀа, гьабурав вукӀилин абун Шамил, гьаниб букӀиз ккараб къайда нужеда бихьунги батила, гьаниб щибниги доб гьечӀого, нижеца кӀвар кьолеб буго гьеб жо букӀиз кколеб къайдалда без, минимальными потерями насчёт земли. Азарго баркала буго нужее. Жакъа гьанир ракӀариялъул мурадги буго, нужги гьанир рачӀун, ниж цӀакъ рохарал руго гьаб бакӀалда нуж рачӀиялъул, росдал бетӀералда, мунги, председатель собраниего, гьанир рачӀиялда ниж кутакалда рохарал, чӀухӀаралги руго, рохаралги руго. Гьаб бакӀалда гьел ахӀиялъул мурадги букӀана нужода гьаб бакӀги бихьизе, гьабулеб хӀалтӀиги бихьизе, букӀиз кколеб къайдалда нужецаги лъикӀалда лъикӀаб абизе, квешалда квешаб абизе, расниги доб гьабичӀого бугеб жо бугеб гӀадин нужедаги бичӀчӀизе, нужедаги бихьизе. Хадуб гьаб бакӀалда гӀемерал харбал руго, действительно рукӀана гьенир харбал, цересалатги МухӀаммадица доб гьабун букӀана, кулабазда доб бахъизе бугебали. Кулаби гьаб сагӀаталъ нилъеца нух бахъараб мехалъ, гьебги нужер ихтияр буго, гендерил ихтияр буго ракьалда бокьараб жо гьабизе. Амма нижеда тӀадаб жо буго, нижеца букӀиз кколеб къайдалъ нух бахъи буго, гьеб нижер мурад буго, гьеб бахъиги хехго лъугьиги, хехго доб гьабизги. А нужеца абулеб гьаб бакӀалда ниж, жегиги, жакъаги букӀана гьеб суал. Щай бегьулар хур бокьараб бакӀалда, лъабго-ункъо бакӀалдаса лъалъазе бегьула хур. Щай гьабги бегьула букӀиз кколеб къайдалда лъабгоги ункъоги бакӀалдаса жиб-жиб чиясе добги кьун гьабизе. Ниж руго кӀиялго квералги рорхун, бокьарав чи вачӀа гьаб бакӀалда жанив, нижеца приниматги гьавизе вуго гьеб бакӀалда жанив, бакӀ-бакӀалда. Ниж цогиги цӀакъ рохарал руго гьаб бакӀалда жанив, афганцанилан рачӀана жодоца нух гьабизе букӀинавун. Гьединго рачӀана гъо аргъванисел гӀолохъаби рачӀана, босана определённый часть, гъо кӀуядисел, кӀуядисел рачӀана. Гьединанги гьабун, уна буго гьаб цебехун. Иншалла, инеги буго. Аллагьас киназего гьаб квербакъи гьабурасе, гьаб нухалъ квербакъи гьабурасе, садакъа кьурасеги. Аллагьас, Аллагь разилъаги, гьезул садакъаги къабул гьабеги, хадур-хадур кьезе гьезиеги сахлъи кьеги. Аллагьас бахӀуе балагьалдаса цӀунаги, хабар лъикӀаб рагӀаги, рохалил гурел хабар нужеда рагӀугеги. Нижер рахъалдаса нужер гендерил гьумер букӀараб жо нижеца гьаб бакӀалда бичазе гьечӀо. Гьеле буго нижер доб букӀиз кколеб къайдалъ бихьинчиясул нужеца гьабураб доб данде руго, гьеб нужеца гьабуралда данде рацӀцӀадго хӀакъ. Машалла, машалла. Дир бокьун буго жубазе, гӀарац салкъун чӀезарилги нухила доб гьабин гьедин харбалги рачӀана. Нижер буго цо рагӀи, нижеца кьурагӀиги ккола. ГӀарац салкъунила дохал гьабунан гьелъиги дожалла. Нух нижес чӀезавулар. ГьатӀа ниж божаралги руго. Абсолютно гьенир гӀарац нужее букӀа, цоги букӀа, гьенир кьезецин гӀарацги гьениб букӀичӀо, гьебго буго гьадингосел харбал, бокьараб кӀал мацӀ гьечӀи, гъалдибур тӀад бугеб хӀамалги уна гьанин кӀалдисан гьечӀи, кинабниги жоялда нилъ божулевги рукӀизе бегьуларо, гӀадамаца бокьараб жо бицала. Гьале гьаб бакӀалда жанир ругел чи цохӀониги гьаб бакӀалда жанир вахъаха тӀаде, гьаб бакӀалда гӀарацги кьун гьаб хӀалтӀиялъул доб гьабурав чина. Аллагьас гӀолохъабаз кьолеб буго садакъаялъе, нух бахъиялъе. Амма ужра хӀисабалда кьураб жо, гьеб тӀоцебесеб рагӀулеб жо буго, гьеб букӀизе гьечӀо, букӀизеги букӀичӀо. Нужее Аллагьас баркала буго, нужее гьадинго букӀиз кколеб адаб, нижее гьаб нух кьезе гьабизе ихтияр кьурасул. Машалла, баракалла, Аллагь разилъаги. Салман, гьанивача, аслияб гьаб нух бахъиялъул руководитель хӀисабалда кколаха мунги, цинги инженер хӀисабалда Шамилги. Нуж кӀелго рукӀуна гьани постоянно, гьаб хӀалтӀуда кӀвар кьолаги, хӀалтӀи кьолаги, инаги, рачӀинаги. Гьаб цоги-цогияца бихьун бицанаб гуро, гьадин рагӀун бицараб букӀуна гӀемерисеб жо. Нуж ругелъул бихьун бицунел чагӀи. Гьелъ нужода бихьараб, нужода лъараб, мекъаб, тӀекъаб, цинги камураб, кватӀараб жоялъе халкъалда гӀарзаги гьабизе бегьула, цинги бугеб ахӀвал-хӀал жакъасеб нилъер данделъиялъул, гьебги битӀизе ккела, щиб бугеб жакъа нилъер гьани бугеб данделъиялъул аслуги авалги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Бузнаса нух, Бузнаса нух. Щиб букӀина, нух унаб буго, алхӀамдулиллагь, бахъараб гӀадин, цебехун унаб буго, иншаллагь. ГьечӀо, кварквал гьечӀо, гӀарацги гӀолаб буго, техникаги цо букӀананиги, нухги цебехун. Ну, захӀматго унаб букӀананиги, бахъулаб буго нух. ЛъикӀаб направлениеги буго, лъикӀаб нухдасаги буго. Нужеда бихьана жакъа гьале. Гьанир рачӀаралщиназда бихьана, рачелал тӀаса унаб буго Аллагьас уккун, цо кьураб гӀадинаб направление буго. Ширина кьезе 40-50 метра, къваригӀараб бакӀалда ширина кьезе гьединал ресалги руго. Жеги рижичӀел кӀалалги руго тӀадгун. Поворотал гьечӀо, жо гьечӀо, видимость гьабизе бегьулеб положение буго гьабсагӀаталъ. Ну, хотя бы минимум 200 метр гьечӀи, минимум. Максимум 500-ги буго, видимость гьабизе лъалеб гьединаб положение буго. Жакъа щибхъвани нилъее къваригӀун буго? КъваригӀун буго магӀарулазда гьоркьоб бугеб мацӀ, магӀарул бихьиназда рекъолареб хабар. Цоцазда лъолеб бугьтанал. Жодода рагӀанин абун, бихьичӀеб жо рагӀанин абун, доба бицанани бицанин гьагъаб хабарги бицун, гӀадамазда гьоркьоб хӀакълъун хабарги бицун, гьедин бугеб гӀадин гӀадамазда гьереси бици. Тезе къваригӀун бугеб жо тӀоцебе. Хадуб нужее кьезе рес бугел гӀадамал гьесизаруларого, кьоге гьениб гӀарац, гьеб нух унаб бугин магӀарда, кколабазда, цоги-цоги бакӀазда, ургъун цо дунялалда гьечӀел, дидацин лъаларел жал рицунарого. РачӀизе ккола бакӀалде балагьизе, киндай буго гьеб уна абун. Рес бугев чи, садакъа къварарав чи виччан теле, нужее гьелъул, гьел гӀадамал чӀезарун, никакой мурад гьечӀо нужее, мунагь гурого жо гьечӀо. Жеги гьабсагӀаталда щиб къваран буго бакӀалда? Къваран буго техника. Техника къваран буго. Абсолютно гьечӀо гьабсагӀаталда, техника босиги проблема. Халкъ бусани, гьесани гьеб рахъалда, цо къоялъ босула экскаваторги, гьебдинго бульдозерги босула. Жакъа нилъер цель щиб буго? Максимальный цель буго гьагъаб кӀиго гӀор жубалеб бакӀалде нух щвезаби. Гьеб лъулеблъиги бихьизабизе халкъалдаги, хӀукуматалдаги. Гьебмехалъ гӀаги гьеб хӀукумат бачӀинародай жанибе абун. Иншалла, гьанже тӀадбосараб жо гьаб халкъалъ гьебги толаро, тезе нигатги гьечӀо, аб жо рагӀалде щвезабизе нигат буго нижер Аллагьасе гӀоло. Гьелъ, дие бокьулел гӀолохъаби, халкъ. Цодаб, риххичӀого, гӀедегӀичӀого, сабруги гьабун, заман бугев чи гьаб бакӀалдеги вачӀун, балагьизеги балагьун, оценкаги кьун, цогияздаги бицун, гьеб жо тӀубазабизе къваран буго исана, тӀасиялалъ тӀокӀабги хаду цӀазе бегьулареб. Гьалдаги руссун рукӀизе бегьуларо нилъ Дагъистаналъул. Иншаллагь, дида бугоха, ракӀалде ккола халкъалъ гьеб жо тӀадги босула, гьеб жоги тӀубала абун. Цо-цо 100 гъурущ рехананиги, жив-жив чияс хъизамалъ рокъоса. Гьеб жо тӀубалеб жо буго в течение недели. Давай нилъеца цо гьелда тӀадги чӀела, хаду бихьилаха, иншаллагь. Иншаллагь, иншаллагь. Гьанчи... Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Саламалъисаги гӀезегӀан яхӀги бахъана гьав чияс, гӀезегӀан хӀалги къана, къварилъиги бихьана, къварилъи-захӀмалъиги хӀехьана. Гьанчи гьасдасаги Аллагь разилъаги. Гьанчи цо-цо тӀад рачӀарал нилъер диналъул вацал руго, бокьун буго, Баркала киназего. Сасикьерил жамагӀаталъул рахъалдасан рагӀи кьезе, МухӀаммад Наби абула хасда, Зиявдинил вас кколаха гьав. МухӀаммад Наби, рачӀун ругелъул, полный экипаж буго нужер гьаниб бачӀараб, гьечӀищха? Вуго. Гьанчи бокьилаан нужер рахъалдасаги, гьале гьаб нух бахъиял тӀаса бугеб хабарги цогидабги, нуж жакъа доре щун балагьизе бихьизеги ана, инчӀищха? Гьанчи бицеха, щиб батараб нужее мекъаб-тӀекъаб бугищ доба, нужерца, валлагь, гьаб жони мекъи гьабула буго, гьабни битӀун гьабула бугилан абураб жоялъе. Бищун лъикӀаб качество букӀуна инсанасул лъикӀалъеги квешалъеги къимат кьей. Гьебги хӀисабалде босун, дие бокьун буго жакъа нужее бихьараб жоя тӀаса дуца дагьаб калам гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи. Валлагь, вац МухӀаммад, цинги гьанир хӀалтӀулел гӀадамалги киналниги, гьудуллъи-гьалмагълъи, гъоб цебесала ниж щваралдаса нахъе кӀиго моцӀгӀан заман батила хенион, кӀалбиччан хадур щун рукӀана ниж, гьенир гьабураб хӀалтӀи, ну, хӀикматаб хӀалтӀила, амнани цо рецц-бакъи лъугьила, действительности гьаниб гьединаб къуватаб хӀалтӀи. Дун... Машалла. Бойзего бучӀи гьеб, цебесал ниж щун рукӀарабги, гьанже ниж жакъа гьеб нушарма гьеб кӀиго моцӀал жан гьениб гьабураб хӀалтӀи нижее бихьана. Цинги доб, дие ккола буго, щиб, доб ворота. Аргъван дерги. О, доб бакӀ букӀичӀебани нуж жеги церанги инзе рукӀун ратилаха. Инзе гӀемер кӀалъазе ритизе жойчӀа. Унеб хӀалтӀи унеб буго, квалквал гьабичӀо, гъоб кумек хъварабичӀел квалквал гьабугел абухъго. ГӀадамаца гьаб бицун, доб бицун, лишний жал ритичӀого, гьадин ккола, додин ккола, тӀириги хабарги битичӀого, гьабулеб кумекги гьабун, хӀалтӀул ругел гӀадамал хӀалтӀизечи, гъол хӀалтӀул ратан, гъолги хӀалтӀи, гьал хӀалтӀул ругел гьазиеги кумек гьабуге, ва квалквал гьабуге. Нуж кӀолеб гӀарцудалъун кумек гьабе, тӀокӀаб гьезие къваригӀараб жо гьечӀо нижедаса. Машалла, машалла. Рахъги ккве, цинги лишний жо тӀасаги абу. Цогиги дие бокьун гьаниб цо определённый сумма гӀарцулеб буго, нижер гьагъал даргинал руго, кастекалда ругел, гьел гӀолохъабаца битӀун бачӀун букӀана гьаниб гӀарац, 9000 гъурущ нижеца ва аккумуляторил абураб суал букӀидалго, ва аккумулятор босугъабаги кьуна. Цин хутӀараб гъоз бакӀарараб гьаб гьаниб чебералда 7000 гӀарац буго. Гьеб гӀарац гьев кассирасухъе кьезе. Мах, гьаб чебералда гьаб кастекалдаса, кастекалда нижер гьудул-гьалмагълъи кьураб гӀарац буго. Гьале цоги нилъер тӀавачӀарав нилъер диналъул вац. Баркала, талихӀлъи. Баркала. Баркала. Цоги 5000 гъурущ буго цо тӀадвачӀарав диналъул вацас кьураб. Гьанже живихьа, амма раба жани гугев чи, гьес кьураб буго гьеб. Аллагь разилъаги гьесдасаги, гьасул садакъаги къабулаб бегала ас. Гьанже цогиги буго гьани аккумулятор бойсел кьураб 2000 гъурущ. Гьевго цо диналъул вацас, дир гьудул-гьалмагъги вуго. Гьаб аккумуляторлъул гӀадинаб лъикӀ кьола букӀараб, яги цого багъадеш букӀараб. Гьедин бачӀунеб гӀарац камугеги нужее интӀаз. Нужер гьабулеб хӀалтӀиги лъикӀайигала. ЛъикӀ вугар аккумуляторлъ гӀарац кьола. Аллагьасул кумекаллъун цереги айги. Кассирас хутӀулеб буго 2000 аккумуляторас. Гьай сухананани. Аллагьас къалумат. Кассирас. Аллагьас бихьнур бищун къарар рукъалъ. Батулли гьабиги Аллагь. Амин, амин. Аллагь разилъи. Гьанчи цогиги вуго цоги нилъер диналъул вац, цӀар щиб кколеб? МухӀаммад Расул, Роша, Раджи, Мохъ. Гьанчи кумек. Шугуй. Силсила. Шолаб Аслин. МухӀаммад Расул. Мун вачӀун вугев жаба гьанив гьечӀищха? Дур вачӀунеб брат врач вукӀарав. Цо цӀар, кӀиабилеб, щиб дуда гьаниб батараб квешаб тӀикъа-микъаб жо, гьебги лъабабилеб, цинги гьаб фондалъул гӀадамаца, ухъа цояз. Гьабулеб хӀалтӀиялда нилъее щиб дуца къимат? Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, хириял диналъул вацал, дагъистанияб магӀарулал, мун вуго МухӀаммад Расул, гьурметаб мехалъ. Гьанже дир мурад гьаниб бачӀунеб букӀана, нижеца Афганистаналъул рагъулахъал чаца босана тӀаде, нижедаго гьабизе бажарулеб кусок. Гьаб шагьидлъун хадуб байбихьизе буго нижеца тӀаде босараб участокалде, нижеца гьелде нижерго Нагъу сигьаталсан цӀарги тунги далилан ханшер абун, Аллагьас хъуматанани, гьеб нижеца нижерго хӀалаллъун рагӀалде бахъине буго, гьелъие нижеца бакӀарараб саламат гӀарацин буго. Аллагьас хъуматанани. Цинги гьанир рачӀаралъур, жакъа занчи вачӀун, гьаниве абугнатла киназулго кӀвар кьун гьабизе ккараб, тӀаде босе ккараб иш. Дица абилан, гьаб нижеца гьадинан, цоги жамагӀатаца гьадинан, Дагъистаналъул росабаца, жамагӀатаца босун жеде-жидед бажараб жо тӀадегун, гьаб хӀалтӀи доб хӀукуматалъул границал чезан тӀаде босун, гьел инженерацаги абулеб буго, жидецаги къокъ заманал дуниял цӀурел лъугьизе абилан, гьезие кумек кверги бакъун, нилъеца гьаб иш рагӀалде бахъине вукӀун нухул иш. Гьанив гӀезегӀан лъикӀаб саламат хӀалтӀи гьабунги буго, цинги унги буго, щибниги гьал хӀалтӀухъа нижер абизе гьечӀо, гьанив вугев инженер, начальник участка нижерго рагъул гьалмагъги ккола, Шамил, нижеца гьесдаги лъазабуна, нижер вукӀине буго кумек сундукъ рагӀун, Аллагьас хъуматана. Гьеназул гьабулдан бицайги Аллагьас. Киназего гӀахьаллъизе гьаниб нухда квербакъизе Аллагьас ризкъиги кьеги, цинги уразул гӀатӀилги гьабиги, киназул балагьги разилъаги. Аллагьумма. Бузнасан нух, Бузнасан нух, дорога предков. Машаллагь, афганцы, хорошо. Сила. Баркала. Представитель руго цо Гъизлар мухъалъул, Аргъвани са вачӀара. Гьанчи Аргъвандерил бугеб жакъа ни лъеца тӀад хӀалтӀи гьабула бугеб. Анкьлъун нух бахъула бугеб бакӀ. Гьеб тӀатӀасаги, цинги жидер росда жамагӀатал рахъалдасанги жидер бугеб мурад анищ гьазул кинаб бугеб лъазе, кӀалъазе рагӀи кьолеб буго вазлуги. Ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал, яцал. Гьале хъа жакъа гьаниб жанире гьаб Бузнасан нух бахъулеб балде данделъун, гьал ратӀа-ратӀа росабазул жамагӀаталги, гьединго нижги, гьаниб лъуна бугебги бихьизе, гьаниб гьабула бугебги бихьизе рачӀун ругоха. Гьаниб росабалъ кьеритӀун батӀа-батӀиял харбал руго. Гьаниб лъуна бугеб жо лъалидаса лъаларел цӀикӀкӀунесел руго. Гьединлъидал, нилъее БетӀергьан Аллагьас кьун буго бихьизе бералги, гьанже гьаб лъунелъул бугелъул гӀакъур, дагьабниги, рекъарабниги гӀакълуги лъунелъе къимат кьезе, гьанже хӀакъал рагӀи абизе гьанир данделъизеги Аллагьас нилъее киназда сахлъиги кьеги. Амин. Гьанже гьаниб бугеб жо нужее бициниги бихьизеги бокьанани, гьалеха, жакъа гьаб бакӀалда лъабго моцӀалда жаниб бахъун буго 4 километрги бащадабги. Лъабго моцӀалда жаниб. Гьеб жо кколаха, уже гьагъаб кьурукьан дорехун рагьизе хутӀун, гъом кьурукьан ункъараб 4 километр букӀумуха, гьагъаб кьурукьан иналъе гӀумру лъугӀулареб хӀалтӀи букӀана гъо. Гьаб уже километрги бащалги хутӀун буго дорехун байбихьи. Гьеб жоялъул хӀисаб гьабе ха нуеца. Аллагьас алжан кьеги гьадигӀан гӀатӀидаб гьагъаб кьурукьеги инчӀого гьав фондалъул, гьанже гьал церехъабазе. Гьаб кигӀан жодеда гӀакъуби хьаниги, гьадагӀан гӀатӀидаб, гьададагӀан бигьаяб батлан гьаб нух бахъизе хӀаракат бахъараб. Гьал гӀолохъабаца мушавир гьамуна. Нижеда интернетде гъорат рихьизарулел ролик гьадаги, инстаграмалдаги рихьуларгун, лъеда хал гьабурав чиясде, жакъа, салам-салам лъев аварагас абулаб кьанаха, нужеца мушавир гьабейин амун. Мушавир гьабун мацӀа битӀун кколеб буха. Жакъа итиниги лъун, гъом мушаварги гьабун, гьаз ахӀи бана, гьаниб Дагъистаналда ругел, нух халахъиялъе жудер махщел бугел, гьанже инженерзабазде цогиги жудер рагӀи бецинаб къагӀидалда жамагӀаталде занасит гьабизе бажарулел гьа церехъабазде рачӀайиланире, гьагъаб кьурукьан бахъулеб нухги нереальный жо бугила, гьагъаб жоги гӀумруялъ лъугӀулеб жо гурила, гьанир рачӀайила жодие направлениеги кьезе, гьанив дандги базе. Гьебалда гӀемерав чи ваккичӀо. ВаккичӀеб мацӀа гьал гӀолохъаби инеги ун, доба, дохин Махачкалалда бугеб, гьаб нух халахъиялъул гьазул, гьадаб идаралде докереги ун, гьадал чагӀазулгун дандги бан, гьадараса рачӀарал гӀадамаца направлениеги кьун, точкаялса точкаги бихьизамун, через спутник связяцаги гьарун, рачӀун бахъула ругам нух. Щибниги гьалъул я подъём гуро, я спуск гуро, рекъараб къагӀидалда, плавный къагӀидалда бачӀинаб буго гьаб нух. Жакъа гъаб кьурукьан унукъарани, доб хӀукуматалъул бахъараб нухалъул, доб бачӀараб стыковкаги, гьазул основа гьаб нухалъулги, доб основа, доб хӀукуматалъул бахъарабги, алъул 420 метров над уровнем рагӀула, доба 500 хадуб 20 рагӀула. Гьебалда гьоркьоб где-то 100 метр кколеб букӀунго перепад. Кин эхеде рахине рукӀарал? ЦӀидасан подъёмищ кьезе рукӀарал дов? Дол хӀукуматалъул дол рачӀарал, проект институталъул дол гӀолохъабаца гъоркьа махъ хъунечӀо, гьурдаб тӀаса махъ хъун бугури. Гьаб рагӀиги, гьаб каламги хъуне заман щванаха. ХӀакъаб жоялда хӀакъаб жо абизе ккола. БитӀараб абизе ккола. БитӀараб абурмаца гъоб Аллагьас данде вилълъинавула. Балагье гъоб, мушавар гьабун, гъоб битӀараб каламги гьабун, дов саллаллагьу гӀалайгьи аварагас, дол асхӀабзабазда данд балеб муха. Дол саллаллагьу гӀалайгьи аварагасда лъалареб букӀарабищ гъосул кинаб хӀасил ахиралда баккизе бугебали? Досда лъалаан. Цаниги, дол асхӀабзабазда дандги бан, дол асхӀабзабиги гъоркьлъи цӀан, гьанже дозулги инициатива гъираги бижизамун, додинаб къайтӀалда букӀан досда гӀуцӀиямун. Нилъ гӀадал жагьилзабазе мисаллъунги букӀине. Ине нилъее направлениеги нухги дагӀбаялда ккечӀого, гьанже берцинлъиялда къватӀирехун рачӀине кьураб сухъмахъ нух букӀана доб. Доб нахъе рехизе кколеб. Гьанисан гаргадула имам Шамил трофаила, гьанже Бузнаса нухила, гьанже садакъайла, кирила. Доб рахъ бицунеб. Амма мушавар гьаби абураб рахъ нилъее бахчизе кколеб. Уй, байхъала халкъал дандги, халкъалъулъидал гӀарацги бугеб, халкъалъулъидал магӀишатги бугеб, кьола бугеб, аз кьечӀони доб чӀолагури. Жакъа хӀукуматалъул доб проект институтал дандги бан бахъараб нух буго гьаб. Гьабула бугеб нух буго. Дос принимать гьабичӀонани, гъоб нух гъоба бахъун бугониги, бахъичӀо бугониги, аслан щиб? Гъоба асал тӀезеги, гъоба гъоб принимать гьабичӀун чӀолагури гъо. Гьаб жо гьамун лъураб кколеб гӀадаб жо буго. Кье хахлъи направлениеги, кье къиматги, рахъ гьаниреги, рачӀани жамагӀаталги, босун буго тӀутӀун уже добе рагӀалде щун, доба хутӀараб километр батизе бегьула, обхватить гьабичӀеб балъу. РачӀани жамагӀатал, гьабе тӀалаб, нужер жего кириги букӀине, нужер хадусел наслабазе, гьанже гьелъул чӀухӀилъунги букӀине, гьале нижер умумуца гьамун тараб жо, гьезие мисаллъунги букӀине, гьезде тӀаде гьадинаб къо ккараб мацӀа, гьадинаб Дагъистаналда, гьадинаб гӀамаб кинаб Дагъистан къватӀивахъараб хӀалтӀи гьабизе ккараб мацӀа, гьезги мисаллъун босизеги букӀине хадубккун. Ой, нилъеца мисал бихьизабуни хадуб гӀелалъе бигьа букӀунагури. Гьединаб положение буго, гьедин инаб нухги буго, Аллагьас кумекги гьабилеб батила, гьанже гьаб нухалъе къварараб гьанибе цохӀо экскаваторги буго, гьадамахъ арендалъ босараб цо бульдозерги буго. Жакъа лъабго моцӀалда жаниб 4 километрги бащадабги Аллагьас данде витинабго цо холай. Я кьуру гуро, я кьвайзе кколеб гуро, я кьал гуро, варида цӀезабизе кколеб, церехун ина руго, Аллагьас рачун. Аллагьас хадубккунги гьадинаб ракӀ разияб къайтӀалда, гьадинаб рагьараб, гьадинаб алжан кьеги гьавахъабасе. Амин. Баркала. Насихатги буго, лъикӀаб бичӀчӀизе хабарги буго. Гьанчи бокьун буго нилъее, гьаб гӀемераб заман букӀана Гъиздар мухъалъул вакилзаби нилъер гьаб нухда гьанигъура раккичӀого райчӀого, гьебги гъурщиб гьабун, хӀисабалъ босун, бокьун буго гьав Хизри рагӀи кьезе. Цинги гъоб рахъалдаса вас гьанив щвезегӀанги вачӀиги, гъоба совет бугебги, гъоба халкъалъул кинаб гьаб нухалда хъубугеб рокьи лъилъи. Гьаб нух лъугьиз бокьиялда бугеб анищ ва гьединго гьанив жинда батараб ахӀвал-хӀал кинаб бугеб, Хизри. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀакълъун гушлаб рецц Аллагьасе буго, нилъ жакъа гьанив данделъиялъе сабаб батараб. أما بعد, гьелда хадур, ассаламу гӀалайкум, диналъул вацал ва яцал. МухӀаммад, дун Кизлар мухъалъул гуро, Таро мухъалъул. Гьединго дица курировать гьабула ЦӀунтӀадерил мухъги. Гьелъ тӀоцебесеб иргаялда битӀараб бицани, щиб гьаниб батарабилан абунани, гьаниб батараб жо бицун бажарулеб жо гьечӀо. Гьаниб батараб жо, дида батараб жо цогидазде батизе кканани, довги рачӀизе ккола дун гӀадин гьаниб. Таро мухъаялдахун бугеб рахъалъул халкъ гӀемерисеб гьаб нухдасан, Аллагьас хъван батани, хьвадизесеб. КӀвараб кумекги гьабула буго, лъабго-ункъо точка ругун тер Таро мухъалда ящикаллъун. Пока цо гӀаги рагьараб гьечӀо, амма ящиказда жанис саламатаб жо буго. Гьари гьункун бачӀула буго. Руго даргиял рукӀа, лезгиял рукӀа, гьаб рахъалдасан, гьаб нухдасан киданиги жал щвезе гьечӀел, амма кумек гьабула буго. Гьединаб жо буго. Гьелда хадубго дие дица абизе бокьараб жо буго, дун гьаб нухдасан щвечӀого вукӀизеги бегьула. Может, Аллагьас дие гьедигӀанасел къоял кьечӀого рукӀизеги бегьула. Амма гьаб нух буго нилъер нахъе ругел наслабазе бугеб нух. Нилъер наслаби кида хьвадунги хьвадизе руго гьаниса. Баркала Аллагьас, лъикӀабщинаб гьабеги, кири кӀодо гьабеги. Аллагьго цӀунтӀадерил мухъалъул рахъалдасан цо кӀудияб баркалаги загьир гьабизе къваригӀун буго, гьаб нух бахъулаго гьанир хӀалтӀулел гӀолохъабазе. ГӀалиасхӀабие букӀа, Шамилие букӀа, Салмание букӀа. Гьел лъаларел цӀунтӀадерил мухъалъ чи хутӀичӀилан абизе бегьула. Гьединаб жо, диналъул вацал, кӀварас кӀвараб кумек гьабе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Так, ГӀабдулахӀид, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Мун кколаха Народный собраниялъул депутат, республиканского значения гьечӀищха? Гьанчи, мун гьаб нух байбихьарас нахъ гьанижани вугев чиги вуго. ГӀезегӀан цинги гьав ГӀабдулахӀидица квербакъиги гьабуна, кумекги гьабуна, правительствоялъул рахъалъ букӀа, цоги-цогидал жиндир хӀалухъали бахъал букӀа, гӀерза хӀалги къана, яхӀги бахъана. Гьанчи жакъасеб нилъер гьаб фондалъул данделъиялдаги вачӀун вуго гьав, букӀа-букӀаралъул жиндир хӀалтӀиги тун, гьаниб лъугьула бугеб, гьаниб гьабула бугеб хӀалтӀиялъул суалал дандразеги, гьеб гӀумруялда рахъизеги. ГӀабдулахӀид, бокьилаан жакъа дуца нилъер гьаб нуха гьабулеб хӀалтӀиялъа тӀасаги, цоги Махачкалаялда гьаниб дора ругел хӀукуматалда гьоркьоб бугебги суалалги данде росун, гьалъа тӀаса кинаб хабар бугеб, гьаб кин хӀалтӀи инаб бугеб, гьелъул цо кинаб букӀаниги бичӀчӀи кьезе халкъалъе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугьу. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатугьу. Дагъистаналъул жамагӀат. Интернеталъул, социальный сеталъул группабазда ругел гьелъул гӀахьалчагӀи, гьенир кӀалъазеги рахъунел, гьенир гьоркьоги ругел гӀемер чагӀи ругун нилъер. Гьаб нухалъул интересги бугел, гьалдехун рокьиги бугел, гьаб хеко лъугӀизеги къваригӀараб, гьалъул ритӀухълъи лъазеги къваригӀараб. Дица щибха, халкъаб собраниялъул депутат хӀисабалда, аслияб дир хӀалтӀи бугоха, хӀукуматалъул чиновниказда гьаб гьалъул кӀвар бичӀчӀизаби. Цо кӀиабизе бугони битӀараб нухдасан гьаб бачин. Гьадинаб кӀудияб проект, халкъияб проект, гьаб буго киданиги, лъилниги букӀинчӀ гӀадаб, хӀукуматазда букӀинчӀ гӀадаб проект, щайгурелъул халкъалъул къуваталдалъун, халкъалъул жигаралдалъун гьадин нух бахъуларо. Гьединлъидал халкъалъул божилъиги, халкъалъ гӀарацги биччан, халкъалъ садакъаги кьун бахъулеб гьаб нух, гьаб букӀине ккола щвалде щвараб, гьаб букӀине ккола кинабго рахъалъан, законияб рахъалъанги, шаргӀияб рахъалъанги, киналго рахъал данде ккараб нух букӀине ккола гьаб. Анчи, диналъул вацал, гьаниб цо нижер жакъасеб данделъи букӀана сход, собрание. Гьоркьор лъурал масъалаби, суалал, жо разрешить гьаризе, гьаричӀо хутӀарал хӀалтӀаби гӀумруялда рахъиялъул кинабниги жо тасдикъ гьабизе. Гьелъул цолъи, гьелъул данделъи букӀан жакъа. Ну букӀананиги, батӀа-батӀиял, фондалда гьечӀелги гьалда ракӀбухӀарал, ракӀунтарал жамгӀиял хӀаракатчагӀи рачӀана гьани. Аллагь разилъаги гьездасаги, гьез гьабураб садакъа-хайраталдасаги. Цинги букӀана гьани рачӀарал чагӀи, гьани совет, гьани буго гьаб база, гьани буго цинги кванай къулеб бакӀи, отдыхалеб бакӀи, механизаторал рачӀунеб, унебги, нуха буги бакӀи буго. Гьани лъалхъичӀого, гьал вачӀа-вачӀараси доб нух щвараб бакӀ бихьизина. Щай? Щай гуро, интерес букӀун халкъалъул нух лъугӀиялда. Кибехъ щун бугеб нух, кинаб хӀалада бугеб хӀалтӀи ина, кинаб хӀалада бугеб цинги гьабураб хӀалтӀиги, гьабиз кколебги, кинаб жиялъ балагьизе, рокьи-хинлъигун, гьелда анищгун вачӀарав чи валагьулев вуго гӀебеде. Доб нух щвараб бакӀалда, бульдозер, экскаватор хӀалтӀулеб бакӀалда. Цо экскаваторги, цо бульдозерги бугелъул доба хӀалтӀула, гьебгощинаб, гьеб гуро гьечӀеб техникалъ гьабураб хӀасил бихьизе бокьулъул, гӀажаиблъиги ккун, гьедин унеб халкъ буго гьени, гьанчиги дора изе, гьанчи тӀабачӀараб группа буго, гьале хӀадур, цоял арал руго. Гьединаб жо буго, диналъул вацал. Гьанчи бокьун буго хундерил представитель вуго нижер фондалъул аксакал. Нижер фондалда жанив вуго бищун кӀудияв, нижеца бищун живги хӀурматиялъул рикӀкӀунев ГӀалисултан. Гьесие рагӀи кье. Ассаламу гӀалайкум ва рахматуллагьи ва баракатугьу. ХӀурматиял диналъул вацал, хӀурматиял диналъул яцал, магӀарулал, гьав фондалда жанив вуго бищун кӀудияв, нижеца адаб-хӀурматги гьабулев, нижер цинги как эмен гӀадин, гӀакълу-тадбиралъе, ккара-тараб жоялъе ургъизе-вагъизе махщелги бугев, хӀалтӀулъ жиндирго гӀумрудул опытги бугев чилъун рикӀкӀуна нижеца гьав. Гьебги хӀисабалда босун, гьав ГӀалисултание кьезе къваригӀун буго, жиндир гӀумруялда жаниб гьадинаб хӀалтӀи букӀанищ? Цинги гьаб хӀалтӀул хӀасил кинаб бугеб ва хутӀараб хӀалтӀиялъулги, гьабизе бугелъулги, жакъасеб нилъер данделъиялъулги кинаб бугеб цо къокъго баян гьабилан бокьила, ГӀалисултан. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял гӀаламазаби. Ва гӀалайкум ассалам ва рахматуллагьи ва баракатугь. Гьаб Бузнаса нух гьабизе байбихьилалдего, гьаркьла гӀемер хабарал рукӀана республиканский газета. «ХӀакъикъат» газеталда къадарул чагӀи рукӀана. Гъози жавабги кьолеб букӀана. Гъояхъалда автодор рукӀана, министерство букӀинчӀо. Гъо заместителасул жаваб букӀана. Гьениса нух бахъун бажарулайила. Гьени гӀазул гӀунси рукӀунила. Гьеб нух лъунари жо бугила. Гьеб суал цебе баккизе течӀо. Гьанже кин вугониги, гьелдехун интерес бугел чагӀиги рахъана къватӀире, байбихьана кӀиазаралан цӀелеван къварис соналъул декабралда байбихьилъуна гьеб нух байбихьизе, бахъизе. Байбихьиги букӀана гьаб Бузна рахъалдасан. Гьениса бахъун ана 9 километр нухалъул. 9 километр нухалъулги бахъун, гьеб нух кьурулъ тункун букӀана. Гьанже дальнейшем кьурулъ кьвагьичӀого, гъоб гӀатӀид гьабичӀого рес букӀинчӀо цебехун ине, кӀиго гӀуржубали бакӀалде рачӀине. Гьенир рахъарал карталги руго, цо-цо вацас абулаха, 7000 метра, багъуна метралъул, жаниб кьвагьулеб селитра лъезе кколищ лъезе, 7000 метралъул халалъи ругел, общий цадахъ босун суммарно халалъи бугеб, картал ругел гъобалда, кьвайзе кьураб. ГӀалисултан, баркала, Аллагь разилъаги. Цогиги гьаниб тӀаде абизе бокьараб жо букӀана, дов нилъер аслияв, гъалбацӀил авлахъ нилъеца тӀокӀцӀар лъун буго гьединаб, цинги тирилъиги бугев, цинги гьунарги бугев, цинги махщелги тӀокӀав чи ккола нилъер ГӀалиясхӀаб, экскаваторалда хӀалтӀулев вугев. Гъос абулеб буго, гьеле 1,5 километра, дора дал цо захӀматал бакӀал руго дора. Долги кьвагьичӀого рорчӀизе бегьулила, отбойник лъунги, щибаб мунги гъодин рачӀизе бегьулила, кьвайзе ккезе бегьулила. Ну, лъаларила, ну, борчӀила авла бухъун, лъалареб жо бициги, атаго, тӀадаб жо гьечӀелъул. Иншаллагь, долъа тункарабго, ниж я тӀадруссила, я дальшеги унеб къагӀида лъугьила. ХӀукуматалъул кинаб букӀизе бугеб дальнейшее указание, гьелда рекъон нижеца хӀалтӀи бачила, гьадинал вацал. Нужеца садакъа-хайрат гьабизе бахӀтун, цинги нужер боцӀи-малалдалъун кӀварас кӀвараб кумек гьабунани бокьила. Гьабураб садакъаги Аллагьас миллион нухалъ цӀикӀкӀизабеги, кириги цӀикӀкӀизабеги, Аллагьас машгъул гьареги нилъ гьадинал тадбиразда. Вассаламу гӀалайкум ва рахматуллагьи ва баракатугьу. Ассаламу гӀалайкум ва рахматуллагьи ва баракатугьу. Каримулла, мун кколаха нилъер гьаб МахӀачхъалада вугев, цо хасаб идара. Щиб идара хӀалтӀулеб мун? Дун вуго заслуженный пенсионер. Машаллагь, машаллагь. 60 сон барабан хӀалтӀи тана. Гьеб пенсиялдаса дур садакъа-сахӀги букӀулеб батилаб нухлой букӀулеб. Жакъаги букӀищ, букӀинеги. Машаллагь. Аллагь разилъаги, Аллагьас къабул гьабеги. Гьанчи мун гьанив вачӀун вугоха как фондалъул ахӀалчи хӀисабалда гьечӀищха? Гьебги Аллагьас дур зиярат къабул гьабеги. Мун гьани вачӀун вуго, гьани лъугьула бугеб, гьани ккола бугеб жоги бихьизе, гьани нилъер гьаб данделъиялъул, собраниялъул хӀасилги гьабизе, нилъее камак ватӀараб жоялъул ишалги дандразе, гьабги цойде бачизе, гьелги гӀумруялда рахъ гьечӀищха? Гьанчи гьеб кинабниги жо дуе бихьана. Гьанчи дур, дуе бихьана гьанив, мун гьанив щвечӀо цо заман букӀан мугичӀеха. Дуе гьанив дов щодан балагьизеги ана. Щиб батараб, мекъаб, тӀекъаб, гьадинаб, гъодинаб, дуе лъараб бихьараб жо тӀаса бокьила кинаб букӀаниги гьаб нилъер Дагъистаналъул жамагӀатазда кинаб букӀаниги хитӀаб гьабун кӀалъазе. Баркала. Баркала, МухӀаммад. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Дида цере гьанир эцна дица санаца кӀудиялги, пасихӀалги, кӀалъалалги чагӀи кӀалъана. Дие абизе бокьараб жо гьаб бакӀалъ, как композитор хӀисабалда, дица бакъанги кьечӀеб, дица кумек гьабичӀеб цониги кочӀохъан гьечӀо. Бокьила гьел кочӀохъаб эздан санагӀат бугел чагӀиги руго, рес гьадурулги руго, бетӀер лъикӀ гуругӀаде гӀарацги щолеб буго, закат бахъизе ккола гьез. Цинги дида ккола, цинги дица цӀарал абила гьел кочӀохъабазухъа, гьел гӀадамаз хочго дун лъазеги лъала, дунго гӀодов чӀай дир рукъо щварал дир руго. Цинги дун нужода хадув ккезавичӀого гӀарац бегьани нухда. Дица гьединаб рагӀаби тӀаде речӀищха? Закат бахъизе кколелъулха. Цинги гьаниса изда гастролда гьезул бетал бакӀалъ ккезе руго гьел. Цинги гӀемер кквезе руго чаюги гьел. Дун нужода хадув ккезавуге. Дир рукъги, дир адрес нужер лъикӀ лъала, гӀарац сатир кумекабе. Нухъе кутуз гӀарам вуго. Баркала. Цо жо абичӀоса, ахиралда нигири тӀункезе нужин абизе ккола. Ахират алъура къоли тӀункезе. Дица абичӀха закат бахъизе кколила. Гьанчи, битӀа речӀищха, дица. Гьанчи, диналъул вацал, цоги абичӀогоги, рагӀи кьечӀоги чара гьечӀеб рахъ-мохъ буго, нилъер гьарадерихъазул рахъ гьечӀищха? Гьеб буго аслияб гьаб нухлуе тӀуч тӀоцебе жинца лъураб гӀадамазул бакӀ. Гьаниб нилъер диналъул вац ХӀажимурадица байбихьана гьаб нух, гьалъе тӀуч лъезе. Гьелда хӀалтӀи гьабизе, гьелда документал гьаризе. Гьесул хасаб видеоролик буго, ютубалдаги гьанивра группабаздаги гьесухъе интервьюги босараб. Гьесухъа цинги гьес баянги гьабураб хӀасилал руго гьелъие. Гьанчи гьезул росдал цинги медицинский рахъалъги, администрациялъул рахъалъги жинца хӀалтӀаби гару жакъаги медициналда жани хӀалтӀулевги вуго, ккола нилъер гьав нилъер диналъул вац. Камил Абакарович. Гьав нижер лъикӀав гьудул-гьалмагъги вуго, лъикӀав цинги хӀалтӀуе квербакъи гьабулев чиги вуго. РагӀи кьезе къваригӀун буго Камилие жакъа нилъер гьаб данделъиялда жани, лъугьла бугелъулги, лъугьаралъулги, доба нух гьабиялъулги, жинда бихьараб, лъараб, рагӀараб, гӀадамазда гьоркьоб гӀемер вугев чи вугелъул, гӀадамазул кинаб мнение бугеб жакъа гьале гьаб именно гьаб гендерил рахъалъ добухъо фондалъ гьабулеб нухда тӀаса. Ва гьедин кинаб рахъ, мнение бугеб цогиязул жамгӀиял цо чагӀазул бербалагьи, кӀиябго компаниялъ гьабулеб нухда гьоркьо кинаб бербалагьи бугеб. Цинги рахъалъ цо дагьал каламал гьарунеб бокьана. Иншаллагь рахман. Гьанив гӀемер чи кӀалъана, дица бицин жо тумматиларин кколеб. МухӀаммад Аргъунца. Файзул. Файзул, гьу. Дур кӀалъаялъ хъат кьабуларагӀун, дур дугьа жанив. Дун цойилин гӀемер жо бицин махсел вичи гьечӀо. Идав ракӀалаб буй жоги бицун мажавлади. Алла мажаву. Гьанкъани жакъа. Гьанже гьанив гьудул-гьалмагъзабигун данделъана. Квешаб-лъикӀаб бицана. Гьанже дуре нухде щвана Эргъендерил шагьидзабазул кавуян абун цӀар тараб гӀантлъула бугеб мегӀер буго. Гьениб, машалла, гьеб кӀиго техникалъ кӀудияб хӀалтӀиги гьабун батана. Жакъа гьанже ахир букӀинеги бегьула, метер-метер бацӀцӀад лъугӀизе бегьула халкъ, цо кӀиго-лъабго къвалцан техника бекизе бегьула, иншалла. Гьанже нижерги буго, гьаниб гьарадерихъе дуцерин абун. Гьанже жамагӀаталъ бакӀарулеб, гьабулеб бакӀги буго. Лад бахъараб буго гьадаб цо площадка бугеб, цо речӀе цо, гӀатӀилъи бугеб лада. Гьанже долъецинги, Гьесул гьанир лъабго росу бухъетӀиха. Лъабабго росда, ватизабаца гӀараси бакӀар гъоз гьабулеб бакӀ буго бечӀи. Или щибаб росда жезидерищ ким бугеса? Гьанже гьеб суал бака, гъоба гъоркь бакӀ гьарадерхъу, в основном хӀалтӀа гьабуни. Ну, вот это сезон камиш камула рухъа чули. Гьедин ратӀа гьарун ниж гьарадерхъа цору. Лъабгурус буани. Машалла, машалла. Гьеб буго аслияб, къватӀира бищун, харал бищун цар. Рохис хержи гьеб буго, цору ихруги, цору. Иншалла рахман. Если гӀезанги жо данде гьабунги буго, гьабизеги буго хадубкунги. Иншалла. Цинги щибха абила? Аслан учӀбуха, гьаб цо дабарагӀиги гьалда хурхун гӀемера бицун ва рахъас буха хабаралъур. Нилъер щибни пайда гьечӀеб, нухалъеги гьечӀеб. Цинги цояз цоязда лъун бутан, цояз цоязда лъун. Нилъеца нилъерго гьан кванарин, ал русурал цояз цо гьан кванарин. ХӀажувила нахъасан кӀалъай цоцазда. ХутӀула жубицун цояз цояв ракӀал щвезаве. Гьеб жо гьабизе бокьун гьечӀо ха, нижер гурахъалсан гъоз гьабизеги бокьуларо, гъоздасан нижецаги гьабизе гьечӀо, иншаллагь рахман. Ну, гьабсагӀаталда жаниб нижер цо гьаб инициативная группа, МухӀаммад Камилгун хӀалтӀула рукӀарал ниж. Лагъалгу чагӀи руго основном, мани, гьелъул погода абулича. Мухалли. Ва вакӀарулел цинги кӀудияб къуват гьечӀо. Гъораги хӀалтӀарал, гьаниги хӀалтӀар, гьечӀей? Нуха цохӀого. Гъоба ахатлъали кӀалура хӀалтӀу шозагӀа, цадахъги хӀалтӀана, гъоба кӀиго чӀвагьиги гьабуна, цинги гъорас нилъ гьанир рачӀана. Гьанчи нилъер хӀалтӀи ина буго гьанис гьечӀиха. Гьанчи нилъер гъозда кинаб бакӀи дагӀба гьечӀо щибниги. Жудурго гьабулеб хӀалтӀи гьабе, нилъер цӀахоги тӀвагьаруге, нилъ жидетӀаги тӀвагьазе риччаги, нилъер мурад гьеб. Бо, димо кӀиги ккола. Гуцура, возможно, цоги группа гьоркьое бачӀуланилан ккола дида. Цоги ичча дартӀ. РачӀулан, рохарал, чӀухӀарал. Гьоркьо гӀарацги цоги бугел, техника бугел чагӀи гӀезегӀан руго. РачӀун яни, дагьалги чагӀи кумекалъе щай бегьилареб гьединав гъочи жо практика гьабизе. Валлагь, биллагь ха, валлагь, биллагь ха. Дин бокьилан ха, ва сунжи таваро. Цони чиясул гьедин элдехун ракӀа гьесиларуда. Янамун рукӀун цинги хӀукумат полностью босараб мех леб къо буго ханжи нилъер. Рохис ккараб. Деб рохел буго, хӀукумат. Гурони гьадин гӀарацги бакӀарун кида нилъунаро. Гьанже анцӀила гьечӀо цонги цӀамуана, къо кӀиабилеб цӀана. Гьанже январалъ гьагъаги рукӀун интервью кьул чагӀи рукӀанаха. Гьаб кӀалал рагӀала. БукӀис кколеб стадият гьаб къайда. МоцӀрол ахирала добрахъал рахин ругин. Жакъаги рахулари. Гьанже кьурун мехалгин цинги гъоб хабар бицар гӀолар хъулаги рукӀун, хӀалтӀиги вугин ккола гӀолар рехлъа. Гьелго чагӀаца абула гьаниб. Щибниги нечечӀого бицуна. Гъобила срокал, цӀай гъобха, мун гьереси бицулев чи вукӀун вугин абула бугил гьанчи жидеда гъодин. ЦӀакиха гъодин срок кицӀан чай абури. Абули. Гъодин абизе бокьичӀо. Халас хъвараб мехалъ лъена гъобилан он шайха абулари. ГӀадамал махсараде ккола руго, просто гӀадамал махсараде ккола руго, гӀарац кьезе мотивировать гьавула руго, хадуб батӀа-батӀа жо бицуна. Аллагьас битӀун ккезабеги. Амин, амин, амин. Баркалла, нухалъе Аллагьас гьабураб нилъер кинаб бугониги, нилъеца гьабурабщинаб жо къабуллъаги. Амин, амин. Баркалла, Аллагьас кири кӀодабил сахлъи кьеги, гьабулщинаб баракат лъеги. Гьанчи гьалдалъун нилъеца гьаб интервью босиги гьаб журги къантела. Вассаламу гӀалайкум ва рахматуллагьи ва баракатугьу. Ва гӀалайкум ассалам. Без эмоций, без дагӀба-рагӀи, гьеб чиновникзаб гьабизе жугдицун. Гьаб нилъер гьаб кинабниги халат гьадаб цебеса марафон гьайзе бугеласа нахъе, дан букӀинчӀи ханте доб гьадаб гьайзе бугел авласа нахъе, гьадаб цо дагӀбаги ккун жамагӀаталъул душибги гьавун гьамине гьоркьов жоги бачӀун, гьамера хабарги гьоркьов бачӀун, хутӀа нилъер гьоркьов маслигӀатила, гьоркьов дагӀба-рагӀияла, гӀемераб задита гьаниб канщинаб жоги исинаро, гьанже АхӀмадиги сахлъи кьурин нилъер гьабун ханар период алжани бу. Я, мужчина, мой, суги. Сеги два хӀамасул гьайла. Гьанже зянги тер гьабулеб хӀалтӀиялъул. ХӀалтӀи чӀеде цо дав период букӀана чӀарабха. Цо гьоркьоби жалги рачӀун, щибги гьайчӀун дарун, цогияб заманалъ жаниб лъеб хӀалтӀи цебехъули трактор, фарабги, души гьавурабги, шамилги, заманги хӀалтӀулел рукӀана. Нилъеца цинги цояс гьавун цояс бажаржай хӀалтӀиги гьамун гьанже зянги хӀалтӀана. Гьанжеги нилъеца нахъа гъоб марафон гьайзеялаган букӀараб задача нилъер нахъе тӀав тана, щия гъоба букӀана цо. ЖамагӀатги гъобги гьоркьобиги лъугьун гьабила, цо жоги бачӀине гьоркьоби разилъичӀого. Ну, кинабниги гьоркьобиги бачӀун, рагӀали бахъинчӀого. Все равно бачӀана гьагъаб, данде-гъанде ккечӀо нилъерго букӀуни кколеб законалги шаргӀалги рекъон нилъ церехулеб рукӀиналъ вопрос. Гъоз гьабураб нилъеда тӀад лъезе бутанги течӀо, нилъеда тӀад кӀалъачӀо чагӀиги худичӀо. Бугониги нилъеца абулаги вукӀана, цояца, нилъеха, цоца хӀанекколаги вукӀо, эваз гьагъадугун, гьагъаб МухӀаммад Камил, гьагъадул хабар тейвас нилъерал ав. КигӀан нилъ дагӀбаданиги, щиб гьабуниги нилъеда гьагъал чагӀаги гьабизеги кӀоларо, гьайзеги гьечӀо, нахъеги гьабуларо. Нилъерго хӀалтӀигиян парахат вукӀине. Гьанжеги цинги нилъеца цо-цо гьоркьоб бачӀараб. Аргъванизул къалил кӀуядазул поворотел ун гьагъаб цо варианталги рачӀун, гьагъаб жували рачӀун нилъ гӀарац бакӀарасулги, дада ккун гӀарац кивго бакӀарула. Гьанжеги гъо гьабизе, марафон гьабизе, ан душиб гъолги, общий яхӀял къокъазул гъозулгунги душиб гьайзел мугъамила. Гъозги абулавкъана, дора кӀудигидал чагӀиги ругела подключат. Гъоз чанго нугьал аврамал абуна, ле, дила гьагъаб чӀикӀал началаласа гьалабали щвезегӀан. МухӀудинни кӀараун, лъо Камилов Абдурахманиш лъо. Лъоцги аун. Жудецаги кумек гьайилла гьагъабатлъан проект гьагъаб букӀа, яги чертеж букӀа, гьагъаб жо гьабизе бугела жудецаги. Гьабулаги бугела авнагъал чагӀица. Гьагъаб чӀикӀадаса бахъ хвараб, ток гӀурухъ щвеза. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم, хириял диналъул вацал. Субханаллагь, субханаллагь, абула буго, баъда аъузу биллагьи минаш шайтанир ражим. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Щив чи вугонаниги мискъалу зарранасеб лъикӀлъи жинца гьабун, дуниялалъул рокъоб гьелъухъеси жаза гьабизе буго метерисеб къоялъ Аллагьас. Щив чи вугониги мискъалу зарранасеб квешлъи жинца гьабун, гьелъухъеси гӀакъубаги гьабизе буго. Гьаб жо Къуръаналда буго аят буго, щивав час пикру гьабе гьаб аяталъул. Гьадуги абулеб буго, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугонаниги кӀиго дагӀбаталдаса гьоркьов жуго битӀун вукӀаго, жуги битӀун вукӀаго жинца дагӀба къотӀизе танани, гьев чи метерисеб къоялъ жинца гӀазабалъ вукӀине вугилан. Гьебги хӀисабалде босе кӀиго. Лъабабизе. Нилъеда лъала, чи хун хадув, аварагасул цоги хӀадис буго, чи хун хадув гьев чияс нахъе торизе лъабго бугилан. Щиб гьеб? Чи гӀадамалъара гӀелму, жиндие дугӀа гьабулел лъикӀаб лъимер нахъе тараб ва садакъатул жария илла абула гьанлъица битахъунеб садакъа. Нух букӀа, кьо букӀа, машгид, мадраса, лъим бахъи, къиямасеб къо чӀезегӀан хӀалтӀила букӀунеб жо. Гьелда гъорлъ бугони лъаб сагӀат. Амма, диналъул вацал, жакъа нилъеда лъала цо цебе бицунаралла гьитӀинаб мехалъ, кӀиго мадугьаласул кӀиго гьитӀинаб лъимер цо зат багъун буго. Ва багъила батана мехалъ рачӀуна эбел-эмен тӀаде лъималазул. Гьалги рагъун цадахъ. Нахъисеб къоялъ гъов кӀиябго лъимер цадахъ хӀалаб букӀанила ва васандила. А гъов кӀиябго эмен гӀумруялъ бащухъе хун руго. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабго къоялъ чи бащун вугонани, гьес гьабураб гӀибадат зобалазда тӀаде унарилан. Гьелцинги, рабочий моментал гьалал нилъеда гьоркьоб кколеб, дица чанги группалда жаниги абула, нилъеда нуж цо, дун постоянно гьаб цо гьаб хӀежалде аралдаса нахъе, гьеб жани контрол гьабун, вала гьадув ва бугищин вала гьадуги речӀо гьенеккизе битӀараб бицани. Ну, дун гьенеккараб батле, дов гьединаб жо батана, ма дица абуна, тевасе дагӀба лъугьизилан хъван. Щай, гьаб дагӀба лъикӀаб жолда нилъ рачунар, диналъул вацал. Абураб жоги, цоцаде абураб жоги ха, цоцазда гьабураб гъибат-бугьтанги, цоцазда нахъаса абураб жоги, гьечӀо Аллагьасе ва МутӀаса гитун цоцаса. Щай, гьелда жаниб буго нилъ Аллагь разилъи. Нилъ лъикӀаб жо гьабуларо тани, гъоб лъикӀаб жоялда рекъон нилъ хӀалтӀизе ккола. Цоцасе гьабулеб насихӀат, батӀаго цоцасе квеш букӀизе кколаро сен. БатӀав цо квеш вукӀине къварагӀун, яги цо хӀакъиразе къварагӀун ани цониги чияс жо бицунеб гьечӀо. Гъозул гъоб рахъалъуги дица цебеги амугъана, жиб гъетӀа ва се, къиямасеб къо чӀан цӀезабула рукӀа гьеб кӀалги гьабула рукӀас гьелги, гьеб къваран чӀвас нилъе, нилъа къваран мугьалаба атла добехун бахъула бугьин уху ва нилъеца бахъула. Гьеле гьелъул жаваблъи нилъеца, кин кьунаниги. Гьеб бакъалда гьараси вачӀинабе бажарараб куцалда, гьеб бакъалъе гьабураб хӀалтӀул отчет кьитӀе ясни къайдал, гьадин сарас жакъа бачӀана, гьадин сарас гьаб бакъалда расход гьабуна, гьадин сарас техникалъе зарплата кьуна, ина гьаб жо прозрачно къайдал гьабула бугонани, гьев гьоркьоб тӀубани хӀалтӀи лаго Салманица Шамилица гьаз видеоги бахъула бугони, жакъа гьадин хӀалтӀи гьабуна гьалила мун. Гьеб жо комментировать нилъеца гьаниб группалдаги гьабула бугони, гьеб жо гӀун буго нилъер. Гьаб дагӀба къец уже квез замашун бугьан нилъеда кьо. Гьаб сагӀатила нилъ гьаб бакъалда дагӀбадила рукӀини. Дида чанги час амна, валлагь, амна, гьале гьедну Аллагьица. Нуж МухӀаммад Камилдаса ратӀалъарал гӀадин, нуж цоцазда рокъоса нужгоги ратӀалъизаргули гьедина. Гьеб жо нилъеда гӀадамал рилъа хъизаричӀого. АлхӀамдулиллагь, инаб буго лъикӀа хӀалтӀиги, инаб буго цебе. ГӀемер хабар халат гьамун гьабизе щвечӀвани. Законалда цебеги, Аллагьасда цебе, тӀоцеясе Аллагьасда цебе рукӀин ккола гьаниб рацӀцӀад. Аллагьасда цебе жаваб кьуркурта. Хадуцинги законги буго, шагьидинлъа къад светский хӀукуматалда гъоркьор валъу. Закон ярахъги бачи цадахъ, Аллагьасда цебеги рацӀцӀадаб къайдал хӀалтӀи, имагьат кинаб лъикӀлъи тунаб. Аллагьас нилъер лъикӀаб гьабизе, кверщел тойзе тавфикъ кьеги гьав. Вассаламу гӀалайкум.